W Mirochòwie, pòdle bùszny grzëpë, stoji nadlesyństwò. Jednym z pierszich nadlesnëch béł Grundus, wzdrzny gòspòdôrz, tak przë chëczach jak na pòlach. Przede wszëtczim miôł apartną dbałotã ò lasë, jaczé miôł pòd swòją ògardzą. Pòdniósł na wëszawã lasową kùlturã i dzãka jemù pòwstałë ne dzëwòtno snôżé lasowé drożëszcza, co naòkalno i drewno prowadzą na przitczé wëszeńce grzëpów i gór. Grundus wedle lëdzczi gôdczi miôł bëc farmazónã i pòstacëją sobòwtóra. Zamanówszë wëjéżdżôł do Gduńska na tajemną pòzéńdã, a tej prawie ùkôzywôł sã jakò pòstacëjô swòji czeladze. Widzôł gò bòdôj parobk w nocë, co prawie krôdł ówsk, widza gò dzéwka w kòmòrze, co chca so ùharłãzëc kąsk szpiekù. Ùkôzôł sã sąsôdowi, co òb wieczórk pasł bëdło w jegò smùgù. Widiwelë gò knôpi, co czidelë jabka w jegò sadze abò òzgelë groch na jegò pòlu. Wëstraszëł wiele lëdzy, a ti bòjelë sã pòzdze harłãzëc i krasc. Le jeden Gùstk gò ni miôł strachù. Sąsadowôł z nadlesyństwã. Miôł swòjã chëtã, białkã i kòzã. Béł to niewiôldżi chłopùlk, dosc zaradny i żôrgôł, żebë bëło co jesc. Na sól, cëcérk i mëdełkò so przëzarobił, ale wikszim dzélã nick nie robił, le harłãzył. Òsoblëwie tej, czej farmazóna nie bëło doma. Drewk tëli co zpôlił, halôł so co dzéń òb wieczórk z wiôldżégò sztôpla nadlesyństwa. Dzéwczi pòstrzegłë, że drzewò krëjamkò dżinie, i pòwiedzałë to swòjémù panu. A ten jima kôzôł pòdebrac sztôpel tak, żebë sã całô grëpa zwalëła, czejbë tam chto jedno drewno chwëcył. Zrobiłë, jak pón kôzôł. Skòrno sã dobrze zesmroczëło, z wiôldżim trzôskã zwalił sã sztôpel. Grundus wëszedł na pòdtrapié i rzekł: „Chto chce krasc, mùszi to robic kąsk cëszi”. „Tak je, wasto nadlesny, jawohl, tak je! Witro kò jô taczégò trzôskù nie zrobiã”. I z bëlną noszą drewk Gùstk szedł so pòmalinkù na dół pòd dodóm. Pòznelë gò pò głosu, le czemù ten lelek sã òdezwôł? Grundus sã rozesmiôł, pòkrącył głową i szedł nazôd do jizbë. Wszëtczim wej harłãznikóm jô radzã przëznac sã głosno jak Gùstk do kradze. Chcemë le so zażëc!